Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpong niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Biă dah amăng hrơi tơ̆ng anai, kâo kiăng pha brơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmư̆ tơlơi phrâo hiam. Tơlơi phrâo hiam hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ta mă ƀuh dua hrơi rơgao, laih anŭn kah wa Y Wô Niê. Biă dah anŭn kah tring Dak Lak, tring Čư̆ Kuin, Dak Lak tih ñu hmâo tŭ tơlơi Yuan klin ngă sat laih anŭn krư̆ gơ̆ năm thŭn. Yua kơ ƀu lui tơlơi đaŏ laih anŭn yua kơ hmâo pơkĕ laih anŭn bruă, laih anŭn hmâo pơhiăp ƀing pơ dŏ čar Thái anai Y Quynh Bdap. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, biă dah abih bang bruă, hăng tơlơi tui kơ ană mơnuih, biă dah tơlơi tip ta ană mơnuih lăm čar Việt Nam kơ ƀing ta ră anai, ka ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Tui anŭn biă dah ta ƀuh, biă dah anŭn abih bang kơnuk kơna Yuan klin, ñu tŭ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Hrup anŭn biă dah ƀing khua mua ñu nao pơ djŏp anih anŏ laih anŭn ƀlŏr lĕč, laih hơdôm tơlơi mơta, laih anŭn kiăng ƀing pơwăl hĭ kơ kŏ klô tơlơi pơmĭn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih pơwăl hĭ, laih kơ ƀing djuai čar Thái, laih anŭn alah mă bruă, laih anŭn ƀing khủng bố, laih phản động, laih chia rẽ khối đoàn kết, laih lật đổ chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi tui kơ Yuan klin ră anai ngă kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih Yuan klin kiăng pơdjai ƀing ta tơlơi rơkŭt rơkăm. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, biă dah mông anai, brơi ƀing hơdơr kơ abih bang bruă, biă dah mông anai, hăng tơlơi Yuan kiăng pơdjai ƀing ta, hăng tơlơi rơkŭt rơkăm. Samơ̆ hrup anŭn biă dah kâo kiăng pơ̆t glaĭ, hăng tơlơi wa Y Wô Niê anai, yua dah anŭn tŭm ƀing tơlơi công an ñu čih ră anai. Biă dah abih bang ƀing ta ăt mơ̆ng ƀuh, laih mơ̆ng hmư̆, laih či tơ̆ng dua hrơi rơgao. Samơ̆ mông anai kâo kiăng đŏk glaĭ dơ̆ng, laih anŭn kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh. Yua kơ bruă mơneč ƀing cộng sản ñu ngă kơ ƀing ta amăng tơlơi rơkŭt rơkăm. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi kiaŏ tui hăng tơlơi čih pô công an Krông Pắk quê tôi, ñu laĭ công an anai, anŭn či ñu kah công an Krông Pắk ñu čih kơ wa Y Wô Niê. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo kiăng đŏk brơi kơ ƀing ta kiăng hmư̆ hăng tơlơi Yuan. Sự hối lỗi muộn màng và bản án và thích đáng cho Y Wô Niê. Và trong suốt thời gian và diễn biến tại phiên tòa và xét xử, khi hội đồng xét xử cho phép nói lời sau cùng và đối với Y Wô Niê đã nói nhòa lệ: "Tôi đã sai rồi, tôi có lỗi với Đảng, với nhà nước, với lực lượng công an, với chính quyền, với vợ con của tôi và buôn làng của tôi. Tôi xin lỗi Đảng và xin lỗi nhà nước và chính quyền, lực lượng công an, xin lỗi vợ con, buôn làng và mong hội đồng xét xử và xem xét và giảm nhẹ để tôi được hưởng lượng và khoan hồng và giảm án thấp nhất." Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh, hăng tơlơi anŭn ƀing công an Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Hơgĕt ta soh, laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta đaŏ pơhră kơ Ơi Adai, laih anŭn mơ̆ng hmua pơ sang, mơ̆ng sang pơ hmua, laih biă dah anŭn đơ đam lŏn čar ră anai, ta tui hrăm luật nhân quyền. Ta tui hrăm kiăng ĕp tuah tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar, laih anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta hmâo hăng tơlơi djơ̆, hăng tơlơi găl kơ luật hơdip ta ană mơnuih. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀing công an pơlih cộng sản Việt Nam kah Čư̆ Kuin ñu ră kơ wa Y Wô Niê, laĭ gơ̆ sa čô mơnuih sat, laĭ ngă soh hăng nhà nước, ngă soh hăng ană bơnai, laĭ ngă soh hăng ƀing công an, hơgĕt gơ̆ ngă ră anai. Djơ̆ mă ih ƀuh ră anai. Tŭm tơlơi Yuan ƀlŏr, Yuan lĕč, Yuan sat, Yuan kiăng prung prai, laih anŭn pơdjai pĕk anai pô kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Kâo tơña glaĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, hlơi či tơ̆ng nao krư̆ kơ mơ̆ng či tơ̆ng đưm đă ră hlâo truh ră anai. Hlơi ngă tơhan hơkrŭ, laih anŭn mơ̆ng đưm đă, laih anŭn truh ră anai. Biă dah hlơi kiaŏ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga truh ră anai. Ta soh hă, biă dah ƀing Yuan klin ñu soh. Yuan klin ñu soh kiăng pơdŏh, pơdah glaĭ anŏ tơlơi sat ñu, ñu ƀu pơdah met wa ayŏng adơi. Ñu pơdah anŏ tơlơi ta ngă, laih anŭn ñu laĭ ta ngă soh. Laih ñu ƀlŏr pơ kơnuk kơna quốc tế, laih pơđar pơ anai kơnuk kơna pơ čar tih čar anai. Ơ met wa ayŏng adơi ta ƀuh, laih hăng tơlơi anŭn. Ñu hmâo laĭ kơ wa Y Wô Niê anai. Laĭ soh hăng ană bơnai, laĭ soh hăng chính quyền, laĭ soh hăng ƀing công an, laĭ soh hăng ƀing nhà nước. Samơ̆ hơgĕt gơ̆ ngă soh ră anai. Tơdah hrăm luật nhân quyền, tơdah anŭn hrăm hăng kah Nguyễn Đình Thắng, tơdah anŭn hiăp hăng Y Quynh Buôn Dap lĕ, hiăp ôh lĕ. Anŭn quyền cơ bản gơ̆ anŭn. Quyền tơlơi tui tip ta ană mơnuih. Ƀiădah ană mơnuih tui tơbiă rai mơ̆ng hlung mĭ lĕ ñu hmâo tơlơi tui tip ta ană mơnuih anŭn mĕt wa ayŏng adơi. Samơ̆ chính quyền đảng cộng sản Việt Nam ră anai ñu ngă lu mơnĭt lĕ kiăng pơprai lĕ pơtao lu ñu pơdjai lu. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah hăng tum tơlơi ñu čih anai ñu ƀlŏr mă đĕč. Kar hăng arăng lĕ anŭn phóng viên nói láo, nhà báo nói thêm. Ta ƀuh hăng tui anŭn. Ƀiădah anŭn gơ̆ pơhiăp, tơlơi pơhiăp gơ̆ anŭn gơ̆ ƀiă mơ̆n. Samơ̆ kơnuk kơna ñu tuh lĕ tơlơi soh lĕ chống đảng và nhà nước, phá hoại chính sách đoàn kết, gây chia rẽ và gây chia rẽ khối đoàn kết, lĕ anŭn gây mất trật tự an ninh quốc phòng hay là an ninh quốc gia, lĕ anŭn muốn lật đổ chính quyền. Hơpĭt gơ̆ ngă tui anŭn. Tơdah ƀing công an pơlih hmâo ngă sat gơ̆, tơdah gơ̆ hmâo mă, ƀing pơlih hmâo mă lŏn tơnah, lĕ anŭn công an, chính phủ Việt Nam hmâo mă lŏn tơnah, hơgĕt gơ̆ hơduah. Djơ̆ ƀă hă? Plơi gơ̆ pô lăm Dak Lak, plơi gơ̆ pô lăm anŭn tỉnh Dak Lak, ƀiădah anŭn mĭ ma gơ̆ tơkeng gơ̆ pô anŭn. Samơ̆ pơ ƀing Yuan Hà Nội, jơrê mơ̆ng Hà Nội anai ñu pơdjai ta, jơrê mơ̆ng Hà Nội anai ñu mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ta. Tơm ƀing ñu lĕ djơ̆. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi. Tui anŭn ƀing ñu lĕ ta khủng bố, lĕ phản động. Ƀu djơ̆ ta phản động, ƀing cộng sản phản động khủng bố. Brơi ƀing hơdơr tui anŭn. Mơ̆ng anai năm một nghìn anŭn lĕ ta khủng bố. Ơ mĕt wa ayŏng adơi. Lĕ tŏ tui tong ñu čih kơ wa Y Vô Nia tui anai. Y Vô Nia là dân tộc Ê Đê trú tại Buôn Pưk, Prong và huyện Chư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, và đối tượng này đã từng bị kết án và tội phá hoại chính sách đoàn kết, và sau khi chấp hành án phạt năm 2011 và Y Vô Nia ra tù về địa phương sinh sống cùng vợ con và nhưng tư tưởng, và sau khi chấp hành án và Y Vô Nia đã nhận thức được và những sai lầm của mình gây ra và lấy công chuộc tội những lầm lỗi của mình đã gây ra cho gia đình và buôn làng và xã hội. Ngược lại, Y Vô Nia đã móc nối và liên lạc với một số đối tượng về chính trị trong và ngoài nước như Y Quynh Buôn Dap và Y Pher Huê, Nguyễn Đình Thắng và Nguyễn Văn Đài, và bị số đối tượng này lôi kéo và tham gia các cuộc gọi lớp học và trực tuyến và những quyền tự do tôn giáo và người thượng đứng lên vì công lý. MSFG. Ủy ban cứu người vượt biên BFSOS là số đối tượng thường chỉ đạo và Y Vô Nia và viết đã gửi cho chúng tôi và đăng tải nhằm tố cáo Việt Nam không có nhân quyền và tự do tôn giáo và bị chính quyền lực lượng công an đàn áp. Qua đó và số nhận được tiền ủng hộ từ bên ngoài. Và trong 2020, Y Vô Nia đã liên kết và viết ba bài nội dung và xuyên tạc từ tình hình và bản thân gia đình và buôn làng trong huyện Chư Kuin và tỉnh Đắk Lắk và cho rằng bản thân và gia đình thường bị lực lượng công an sách nhiễu và chính quyền cưỡng bức và người dân không được tự do tôn giáo và đi lại sinh sống và đề cử cho các số đối tượng và chống đối bên ngoài và sử dụng chống phá đất nước. Hiư̆m pă kơ ih hmư̆ hăng tơlơi anŭn. Tui kâo hmư̆ hăng tơlơi anŭn. Hlơi đối tượng chống phá. Hlơi ngă sat kơ kơnuk kơna Yuan klin. Ta ƀu hmâo tơlơi phiăn anŭn mĕt wa ayŏng adơi. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta hiam kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀing ñu nao pơdjai kơ ƀing ta, ƀing ñu pơrai lŏn tơnah kơ ƀing ta, ñu mă lŏn tơnah ia kơ ƀing ta. Samơ̆ mơ̆ng anai ƀing ñu lĕ kơ ƀing ta ngă sat kơ ƀing ñu. Ơ mĕt wa ayŏng adơi. Tơdah ih tui cộng sản lĕ ih či djai tui put hơkăm, tơdah ih tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ih či tip hăng tơlơi hơ̆k mơak sa hrơi tơdơi. Lĕ mơ̆ng anai ang tŭ juă kơ ƀing ih samơ̆ mơ̆ng anăn Ơi Adai ñu hmâo lĕ. Rup anŭn mĕt wa ayŏng adơi tui ta ƀuh hăng ră anai. Ñu pơal pơtih, ñu pơal pơtih samơ̆ biă mă ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta yơh. Pô lĕ thâo lu ñu pơdjai mĕt wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆ng anai, ih ƀuh Y Vô Nia. Samơ̆ hơgĕt gơ̆ ngă, hăng tơlơi hơgĕt truh kơ gơ̆. Tơl mă taih gơ̆ krư̆ anai dih. Lĕ gơ̆ čih anŭn lĕ soh. Hơgĕt soh. Ih dŏ čơdơ̆ng mă hlơi anŭn kơnang kơ anŭn krư̆. Ih lăng pơ krư̆. Tum čô kŏ mơnuih djai mă sang krư̆. Lĕ hơgĕt ƀing krư̆ anŭn gơ̆ ngă soh. Gơ̆ ur krao anŭn, ih ƀuh đơ đam lŏn čar gơ̆. Ang tui ur krao. Mơnơ̆ng hơgĕt ƀu djơ̆, ang tui tơgŭ đĭ. Rup anŭn mă tơlơi tip mă sang anŏ kơ ih. Bơnai kơ ih ngă soh, ƀiădah anŭn klĕ ƀô, klĕ ƀâo, ƀiădah anŭn ngă pio, ngă pơdê, ƀiădah anŭn tui anai tui adih. Hơgĕt lĕ tơlơi hil pơdjơ̆ pơ sa mơ̆ng sang anŏ. Đăm tơlơi pơdjơ̆ đôč đač. Rup anŭn mơ̆n mơ̆ng anai, tơlơi kơ đi čar chính trị kơ ƀing ta ră anai. Yuan klin taih ƀang kơ ta, Yuan klin pơdjai kơ ƀing ta, Yuan klin ƀlŏr lĕč kơ ƀing ta, ñu lĕ ta khủng bố, ñu lĕ ta phản động, djơ̆ mă ƀing ta lĕ. Ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Brơi ƀing ta thâo lu. Bruă anai jing sa tơlơi yôm kơ ƀing ta kiăng thâo hrăm, thâo kơjăp, laih lăng bĕ kơ bruă ƀing ta. Tŏ tui tơ̆ng ñu lĕ, ngày 20 tháng 5 2022, Y Wô Niê bị Viện Kiểm soát truy tố và tội lợi dụng và các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước và quyền lợi ích của hợp pháp của tổ chức và cá nhân theo điều 331 của Bộ luật Hình sự, và khi xét xử và đánh giá hành vi phạm tội và cân nhắc và tình tiết và tăng nặng và giảm nhẹ, Tòa án Nhân dân huyện Chư Kuin đã tuyên phạt Y Wô Niê và mức phạt 4 năm tù giam, và đây là cái giá phải đắt cho hành động nông nổi, ngờ nghệch và khi nghe theo lời nhóm đối tượng và thù địch ở bên ngoài như Y Quynh Bon Tap, Y Pher Hue và Nguyễn Đình Thắng và Nguyễn Văn Đài. Và ngay trong phiên tòa, ngoài số người dân là bà con và người thân trong dòng họ và gia đình của Y Wô Niê tham dự và còn hiện diện và một số gương mặt và quen thuộc trong làng và rận chủ như Đặng Đăng Phước và Võ Ngọc Lục và Ngô Thuộc, và chẳng biết mục đích đến để làm gì, và sau khi người dân phát hiện đã bị chửi té tát và lủi thủi ra về. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi Yuan klin công an ƀlŏr, đúng rằng lĕ cộng sản. Cuộc sống cộng sản chỉ có muốn người dân tôn thờ họ rồi bái phục họ rồi làm những cái gì ta lĕ hrup anŭn đĕ. Samơ̆ thực chất ñu ƀơi anai ƀiădah anŭn, anŭn ih lĕ ƀing đơđa ƀing lĕ công an, ô, khăp kơ ta, laih anŭn ƀing cộng sản Yuan klin khăp kơ ta, ñu ƀu khăp kơ ta ôh. Ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta, ñu mă tơlơi soh ta biă, ñu tuh thim lu. Hrup anŭn mơ̆n ih tuh apui. Biă apui jak yơh, anŭn biă, biă đĕč ñu tuh thim sang kiăng jak prong hlŏk tơ̆ng. Hrup anŭn mơ̆ng anai. Čăp biă mơ̆n wa Y Wô Niê kơ ngă. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi hil nik kơ ñu kiăng pơrai lĕ tơlơi tĭp kơ anai. Pơtuh nao pih tơlơi soh kơ, lĕ kơ gơ̆ tui anai, lĕ kơ gơ̆ tui adih. Laih anŭn kah mă krư̆, mă krư̆ kơ anŭn kah taih, kiăng taih pơdjai kơ, taih pơdjai. Ơ mĕt wa ayŏng adơi. Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hiam klă mĕt wa ayŏng adơi hŏ. Hrup anŭn, ƀiădah anăm pih pang bruă ñu tơtuh nao tơlơi soh pô anai pô adih. Ñu kiăng pơdjai lui tơlơi pơkut hơgŏm. Laih anŭn kiăng hơduah tơlơi keh kal kơ ñu. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai, kâo đŏk nao dơ̆ng. Qua đây là bà con nên cảnh giác với những lời dụ dỗ là lừa mị của một số đối tượng như Y Quynh Bon Tap, Y Pher Hue và hiện ở Thái Lan, và tránh bị các đối tượng lôi kéo và tham gia các hoạt động đi ngược lại với lợi ích của buôn làng và địa phương, của quốc gia, dân tộc, đẩy mình vào con đường tội lỗi phạm pháp và bị xử lý Y Quynh, Y Wô Niê và nguồn Krông Pắc quê tôi. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi. Hăng tŭm tơlơi ƀing Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta ră anai. Ih ƀuh mơ̆. Ƀu djơ̆ hăng tơlơi hiam klă ôh mĕt wa ayŏng adơi. Ñu ngă kơ ƀing ta anai hăng tơlơi brưh mưč, jŭ sat. Laih anŭn kiăng pơdjai kơ ƀing ta, laih ƀơ̆ng kơ ƀing ta mơtŏ mơtah. Ƀing ta hmâo tơlơi soh hơget ƀing ñu kiăng ngă, hơdră kơ ƀing ñu kiăng pơrai lui tơlơi tĭp kơ ƀing ta. Pih pang bruă anŭn ta đaŏ kơ Ơi Adai hơget ta soh. Ta hmâo soh ôh. Đơ đam lŏn čar ñu đaŏ kơ Ơi Adai soh sel. Tui anŭn ƀing thâo tổng thống Mi, tổng thống Prăng, tổng thống Australia, tổng thống Anh, tổng thống Nga, ƀiădah pih pang tổng thống đơ đam lŏn čar yang thâo Ơi Adai. Samơ̆ pơ chủ tịch nước Cộng sản Việt Nam lĕ, ƀu thâo puh yang mĭ ma ñu đôč. Tơlơi tĭp ñu anŭn kiăng kiaŏ tui yang sat kĕ pơrai ƀing pô lĕ đaŏ kơ Ơi Adai. Hrup anŭn mĕt wa ayŏng adơi mơ̆ng anai. Brơi ƀing ta gir run, anăm lui tơlơi đaŏ, ƀing ta mă bruă kơjăp, kĕ phi đĭ hơtai, pioh pran jua ƀing ta, bruă ƀing ta. Gir run anăm huĭ ôh, yua kơ tơlơi anŭn, ƀiădah anŭn ta ƀu ƀuh sa hrơi tơdơi. Ơi Adai či plih pran jua, Ơi Adai či pơklưh Cộng sản Việt Nam sa hrơi tơdơi. Tơlơi lăng lĕ, mĕt wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai, ơ mĕt wa ayŏng adơi, tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai, ta mơ̆ hmư̆ tơlơi rơngot hning kơ wa Y Wô Niê, ƀiădah anŭn hmâo tŭ tơlơi tơnap tap, yua kơ pih pang bruă. Kiăng duah hmâo tơlơi tĭp dơ̆ tơm kơnar, hơdip kiăng hiam klă, laih anŭn pih pang bruă mơ̆ng anai. Hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ pih pang, mĕt wa ayŏng adơi kâo khăp ƀu eng, laih anŭn tơdah ih hmư̆ hơtai pơhiăp djơ̆, laih anŭn brơi ih đăng ký, laih anŭn chia sẻ, laih anŭn comment mơ̆ng video kâo bơni lu, laih hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ pih pang kơ Việt Nam kâo khăp ƀu eng, bơni lu.